Somos bonitos. Somos, ¿eh? Ya están aquí los algodones gigantes de azúcar. Ya. No le pediste permiso porque se cargan, ¿eh? Ah, sí. Algodones de azúcar.